Ɛnɛ nwonlomɔ yɛba Nzema Today azo, Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye nganeɛ la, yɛwɔ Nkroful. Ɛkɛ yɛɛ NPP ɛlɛto bɛ constituency executive elections. Na nea, menli ɛbɔ kyenku, menli wɔ ɛke kpalɛ kpalɛ. Kɛzi yɛlɛtete wɔ sua zo kɛ NPP party ne ɛgu la, yɛrale yezi yɛ nwo bɔbɔ. Na yɛsɛ ha, yɛ papa Koke, yɛ nee bie abɔ adawu. Na yɛadie mɔɔ ɔlɛka. Papa, akwaaba. Thank you. Kpɔkɛ ne anu ɛ? Nyame adom, me nu le kpalɛ. Yɛda Nyamenle ase. Ɛkola ɛka Twi bɔbɔ. Problem biala ɛnle ɛkɛ. Okay, Nyame adom, me ho yɛ. Very well. Na boni arale mɔɔ ɛnɛ Molɛ yeka wɔangɔ asɔre, wɔ NPP flag wɔkyekye ɛ kɔme a? Oh, NPP. Yeah. Amanyɔkuo no, ɛda m'akoma so. Okay. Ɛhɛɛ. Ɛne yɛn nokorɛ a yɛdi nti, ɛda m'akoma so. Okay. Enti na ɛnnɛ no, mantumi ankɔ asɔre. Pentecost deacon paa, ɛnnɛ mankɔ asɔre, megyina ha sei. All right. Very well. More fire. Na NPP party muala ne, ɛnee ɛnle kɛ yegu ɔ? Ɛnguiɛ. NPP party agu? Mame medele. Daabi, NDC na agu. NPP deɛ ɛnguiɛ. Yɛgyina so paa. Agbaso wie. More fire. Very well. Na kakra de bɛbado a, bɛbaye mgbanyima na bɛbali party ne ati. Yes. Nzu bie a ɛlɛexpect wɔavi mgbanyima mɔɔ ɛnɛ bɛbado ma ne bɛaye bɛ kɛ bɛboa bɛli party ne ati? Oh, me expect from ɔmo sɛ, ɛnnɛ yɛn nyinaa na yɛretoɔ. Yɛn nyinaa, obiara wɔ no, ɛyɛ a yɛn nyinaa yɛtoɔ. Wo a wobɛwini no, yɛn nyinaa yɛhia nkabɔmu. Okay. Wowini pɛ, woanwini o, wowini o, yɛn nyinaa yɛhia nkabɔmu. Yɛbɛtumi ayɛ party no yie. Na yɛatu Mahama nnaadaa a ɔde bɛdaadaa yɛn firi ɛwɔ Ghanafoɔ asɛm no. Na yɛatu no afiri akonnwa no so, na Ghana atumi agyina yie. All right. More fire. All right. Ɔse bɛkpondɛ nkabɔnu, na mɛlɛbɛla Mahama ɛva ɛbɛlɛbɛla bɛ la, bɛalie party ne bɛava bɛazie ɛkɛ. Na se Ghana muala ne, yɛava yɛamaa bɛ 8 years o. Mɔɔ bɛanwu zolɛ, zolɛ te sɛ bɛse bɛbɛ bi. Hwan na ɔse yɛanhunu so? Mɔɔ yɛlɛka la ɛhye o. Ɔmo boa. Obi na ɔka sɛ yɛanhunu so. Okay, sɛ yɛanhunu so mpo a, Mahama ɛne NDC foɔ, ɔmo se ɔmo bɛ-reset Ghana. Okay. One, galamsey. Yeah. One, ɔmo se cocoa. Yeah. 36 million, 31 million. Yeah. Ɔmo se ɔmo ba a, NPP foɔ asisi Ghanafoɔ. Yeah. Ato Forson kaa bi. Yeah. Enti ɔmo ba a, cocoa no 60 million. Yeah. Na adeɛ a ɛha me mpo ne sɛ, afei deɛ ɔmo aba ɔmo se, oh, 60 million no, afei deɛ yɛba a yɛbɛte so, na ɛyɛ world market. Daabi o, na sɛ ɛyɛ world market a, ɛmena na wohyɛ bɔ 60 million no? Na wonim sɛ ɛyɛ world market ɛna ɛdetermine price. Yeah. Yɛnyɛ nkɔlaa o. Okay. Ah, wɔama me nsu. Very well. Yɛnyɛ nkɔlaa. Wobaeɛ wose cocoa, me wɔfa wɔ cocoa. Woba a wose cocoa, NPP foɔ asisi cocoa foɔ. Woba a wode bɛkɔ 60 million. Woaba abɛte so, de aba 25. Ah, ma wei wɔnyɛ. Nyame hu ne mmɔbɔ. Enti ɔmo boa. Very well. More fire. Ɔti yɛlɛbiza kɛ, 2028, saa Ghanama tie mɔɔ ɛlɛka la, na bɛto ha ne bɛfa bɛmaa yɛ menle Bawumia a, duzu ngyehyɛleɛ kpalɛ yɛɛ ɔbayɛ amaa? Oh, nhyehyɛeɛ papa deɛ bebree, Bawumia deɛ, bɛsi a mentumi nka ne nyinaa. Okay, ma lɛ. Ɔmo no, ɔmo ate bi dada. Woahu, ɔmo ate bi dada. Bawumia kaa digital Ghana Card, ɔmo nyinaa ɔmo se ɛnyɛ ade papa. Nso seesei ara no, wohwɛ a ɛno ara na ɔmo use o. Yeah. Ɔmo nni message, NDC nni message. Ɛne adeɛ a NDC foɔ nim ne propaganda. Oh, wei ɛnyɛ, hwɛ, adeɛ a ɛha me baako ɛne free education. Mese ɛba Akufo-Addo free education, ɔmo se ɛnyɛ yie. Ɔmo fifi court. Wɔse, wote sɛ Akufo-Addo ɛka free education, free education a, na ɛyɛ all lie be lie. Mahama se ɔwɔ 2 billion a ɔmfa nyɛ free education. Nso ɛnnɛ ɔmo baeɛ no, ɛno na ɔmo de ɔmo toa so. NDC deɛ ɔmo ntumi mmoa Ghanafoɔ. Ɔmo baeɛ, wo deɛ masa tie o. Sɛ ɛnyɛ nkontompo nnaadaa a, na kɛ wɔn nkokofoɔ a, yɛfrɛ sɛ yɛsi borehole ɛwɔ mu, anaa afuom a yɛkɔyɛ borehole, borehole nso wɔ hɔ. 24-hour economy. Mose obiara bɛnya adwuma, adwuma baako nnipa mmiɛnsa. Ɛnnɛ deɛ akɔyɛ 24-hour market. Adɛn, ɔmo yɛ yɛ deɛ, ɛyɛ settings government. Very well. More fire. All right. Ɔse ɔle settings government. Kakra mɔɔ ɛnɛ bɛlɛto bɛ ha la, duzu yɛɛ ɛkɛha wɔahile delegate mɔ ɔ nee menli mɔɔ bɛbanyia tumi la? Duzu yɛɛ ɛkɛha wɔahile bɛ na? Oh, nea mɛka akyerɛ ɔmo ne sɛ, wonya nya tumi no wie a, nea ɛbɔ no a woahyɛ no na woadi so. Ɛnyɛ saa a, yɛse frɔmfrɔm ɛnte hɔ daa, woanni so a yɛbɛtu wo. Nokorɛ baako nti, wonya di wie ara, biribi a woayɛ biara yɛpɛ party no yie. Nti biribi a woanya adi awie nko ara deɛ, bɔhyɛ biara wobɛhyɛ biara, ɛsɛ sɛ wodi so. Ɛnyɛ saa a, next 4 years, wobɛyɛ ne ne ne. All right. More fire. Ɔse bɛkpondɛ nkabɔnu, na ɛbɔhyɛ biala noko mɔɔ ɛva ɛmaa bɛ la, ɛbali zolɛ, ɛtɔ zo a ne a, bɛbadu wɔ. Ɔse more fire. Adiema Kaku, Nzema Today azo ɛ. Yɛda bɛ ase. Nyame nhyira.